Sum ngainat hi sual tinreng bul a ni, Pathian thuin a lo ti. Lalpa lehkhabua kan hmuh hi Kohhrante hian pawm ngam sela, mipui hian pawm ngam ila. Tichuan, Bible hi tehna dik lo thei lo a ni tih thurina kan dah, kan rinna innghahna pakhat Bible tehna dik lo thei lo kan tih hi. Tuna khawvel kal lai leh kan sakhaw biak dan kal lai Bible zirtirna leh Lal Isua zirtirna aṭang hian i teh ang u, teh ngam ang u, a tling lo fai vek a nih hi. Chuvang chuanin tunah chuan chu Lalram Eden huan nun kan neih leh theihna tur, bawhchhiatna hma nun kan neih a, tlanna famkima kan luhna tur, taksa tlanna, thihnain a hneh loh, thihna pawh hmelma hnuhnung ber thihna pawh kan hneh tawhna tur, ram luhna tura chu vawiina an Hindu zirtirnain min kaihruai ta mek a. Tichuan Lal Isuan engtin nge tih, keimaha kal lova, kawng danga luh tumte chu rukhmangte, suamhmangte an ni vek a ti a. Kawngkhara lut lova, tukverh aṭanga lawn liam chu rukhmangte, suamhmangte an ni a ti bawk a. Keimah lovin tuman Pa hmel an hmu lovang a ti a kha. He Lalrama kan luh hi Pa hmel hmuh lehna Bible-in a rawn sawi chu ni mai a. Pathian fate kan nih tawhna tur a ni a, fa tak roluahtu kan nihna tur leh he leilung pumpui hi van nena inzawm a, van Lalram a lo nihna tur. Chumi kawnga chu Lal Isua zirtirna, India ram Constitution-in a rawn hlawm khawm a dah, justice, equality, liberty a rawn dah taka hi. Chumiah chuan vana mi an tih anga leia mi kan tihna tur, mipui dinhmun zawka chu integrity, nun dik, in Pa vana mi a ṭha famkim angin nangni pawh in ṭha famkim tur a ni a rawn tih chiah, integrity a kha mipui chanvo a ni a. Tichuan Krista Isua chu rorelna, rorelna fel, hmangaihna rorelna, mitin intluk tlang veka rorelna aṭanga khai chhuah an nih khan, chumiah chuan hnam pum kha Kristaah pakhat, unity, Krista Isuaah pumkhat kan lo nihna tura kha an Hindu zirtirna hmang zawkin lang ngaihthlak thuak a ṭha ve em em, Pathian thu nena pawh a inmil alawm an tih zel tura kha. Mahse, Pa thlarau awmna miah lo, Krista Isua Pathian thlarau awma kha, thlarau tak awm chumi tel ve miah lohna zirtirna chu an ni ta vek a, kawng dang aṭanga luh tumna vek a lo ni tih a kha vawiina kan han puang nawn leh ni ta sela. Chuvang chuan hnamte kan fimkhur a ngai a, he Mizoram tlang sang ber tlang chhip aṭang hian heng thute hi vawiina kan han puang ni rawh se. Kha kha kan han sawi theih ni rih sela, kan kawng, kan hnamin kawng kan zawh mek hi ho u, chhut ngun ang u, in kawngte chu chhut ngun rawh u, tih a nih kha. I chhut ngun tak meuh ang u. Party politics lam thil a ni tawh lo. Lal Isua zirtirnaa Lalram luhna rorelna aṭangin, a kalphung pawh a tirte aṭangin vote thlak system a ni lo ve. Bible-ah lalte an lo lan chhuahin vote an thlak ngai lo, vote lam a ni lo, Pathian ruat hriat phih ram a ni kan tih a kha. Chumi kawnga kal tur chu a ni tih hi vawiina hnamte hnenah kan han tarlang leh ni rawh se. Kan chhiar ang. Aw, Bible chang. Ka dah hi. Ka fapa, ka dan thu chu theihnghilh suh la, i thinlungin ka thupekte chu zawm reng rawh se. I thinlungin ka thupekte chu zawm reng rawh se. Damni leh kumte thlamuannate a pek belhchhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan Pathian leh mihring mithmuhah duhsakna leh hming ṭhatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatnaah innghat suh, i kawng zawng zawngah amah hre reng la. I kawngte chu a kawhhmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawimawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawngte nen. Tichuan i buh in chu a lo khat liam ang a, i sawrkhur chu uain tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngainep suh la, a zilhhauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaihte chu a zilhhau ṭhin a ni. Pain fa a lawm apiangte a zilhhau ṭhin ang hian, finna hmu chhuaktu chu a nihlawh a, hriatthiamna hmu chhuaktu pawh. Tangkarua peipun aiin a peipun chu a ṭha zawk si a, a hlep pawh rangkachak ṭha mi aiin, lunghlu sen mi aiin a hlu a, thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah damreina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawngte chu nun khawnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiangte tan nunna thing a ni, a kawl reng apiangte chu an hamṭha e. Lalpa chuan finnain leilung a din a, hriatnain vante a ti nghet a, a thiamnain tuifinriatte a sa a, chhumte chuan dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata kian tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna a ni ang a, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal ang a, i kete chu a petek lo vang, i mut hunin i hlau lo vang a, a ni, i mu ang a, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thutte chu hlau suh la, mi suaksualte chunga ṭiauna lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phute tan ṭhatna ui suh. I kutah tih theihna a awm phawt si chuan i ṭhenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh, naktukah ka pe ang che ti suh. I kawl reng si chuan i ṭhenawm chungah thil ṭha lo suangtuah suh, ngaihngam takin i kiangah awm tih hre siin. A vang awm lovin mi sual mai suh, i pawi engmah a khawih loh chuan mi nunrawng awt suh la. A kawnga engah mah thlang suh, kawmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a. Mi ṭha famkim erawh chu a ṭhian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm ṭhin. Mi hmusittute chu a hmusit ṭhin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe ṭhin. Mi fing chuan ropuina an rochung ang a, mi âte kaisanna erawh chu mualphona a ni ang. Lai nen hian. Finna chu a auvin hriatna chuan a aw a chhuah lo em ni? Kawng sir hmun sang chungahte, kawng peng thuamahte a ding ṭhin a, khaw tawntirh kawngkaah, khaw luhna kawngka bulahte ring takin a au va. Aw nangni mihringte u, ka auh chu hi, ka aw chu mihring fate tan a ni. Aw nangni mi mawlte u, remhriatna hi lo hrethiam teh u. Nangni mi âte u, finna thinlung nei mi lo ni rawh u, ngaithla rawh u, thil ṭha tak mai ka sawi dawn a ni. Ka thusawite chu thil dik hlir a ni ang. Ka ka chuan thutak a sawi chhuak ang a, suahsualna chu ka hmui atan thil tenawm a ni. Ka kaa thu zawng zawngte chu a fel vel vek a ni. Thukawi leh beng ka lo reng reng a awm lo. Hrethiamte tan a fiah vek a, finna hmutute tan a dik vek a ni. Ka zirtirnate dawng rawh u, tangkaruate ni lovin, tin, finna chu rangkachak duhawm mi ai pawhin, finna chu lunghlu sen mi aiin a ṭha zawk si a, duhthusam theih thil zawng zawng pawh a hen zo a awm lo. Kei finna chuan ka chen nan remhriatna ka siam a, finna leh ngaihruat thiamna ka hre chhuak ṭhin. Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni. Chaponate, uanthuannate, thil ṭha lo tih chinte, ṭawng chaltlaite hi ka haw tak zet a ni. Remruat leh hriatna dik hi ka ta a ni. Hriatthiamna ka ni a, chak tak ka ni. Keimi hmangin lalin ro an rel a, hotuten rorelna felin thu an titlu ṭhin. Keimi hmangin hotuten ro an rel a, miliante, leilunga roreltute zawng zawng pawhin mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, ṭhahnemngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang. Sum leh ropuinate ka hnenah a awm a, a ni, sum leh felna tlo tak mai chu ka rah chhuah chu rangkachak aiin a ṭha zawk a, a ni, rangkachak ṭha mi ai pawhin ka lak luh chu tangkarua ṭha mi aiin, felna kawng ka zawh a, rorelna kawng takah mi hmangaihtute chu sum ka rochun tir theih nan leh an ro bawmte ka tih khah theih nan, Lalpa chuan a thil siam bul berah mi din a, hmasanga a thil siam bul berah chatuan ata a tirte a din ka ni. Leilung awm hma rengin tuifinriat la awm hma daihin ka piang tawh a, tuikhur tui tam tak la awm hma daihin, tlang liante an din hma leh tlang tete awm hmain ka piang tawh a, leilung a la din hma leh ramte a din hma, khawvela vaivut pawh a la awm hma daihin, vante a tih ngheh laiin ka awm tawh a, tuifinriat chunga kalhualna a siam laiin, chung lam van a tih ngheh laiin tuifinriat a lo ngheh laiin, tuite chuan a thupek an bawhchhiat lohna tura tuifinriat rite a siam sak a, leilung nghahchhan a ruat lai khan, chutih lai chuan mi themthiam angin a kiangah ka awm a, nitin a lawmna ka ni a, a bulah ka hlim em em bawk ṭhin. Chen theihna leilungah hlim taka awmin ka lawmna chu mihring fate chungah a ni. Khai le, ka fapate u, ka thu ngaithla rawh u, ka kawng zawhtute chu mi nihlawh an ni si a, zirtirna chu ngaithla ula, fing ula, duh lo suh u. Ka kawngka bula nghak a, ka kawt hungna kawngkaa nitin nghak reng a, ka thu ngaithlatute chu a eng a thawl e. Mi hmu apiang chuan nunna a hmu a ni si a, Lalpa duhsakna a dawng ang. Amaherawhchu ka chunga sual apiang chuan ama nunna a ti khawlo va, mi hua apiang chuan thihna an duh a ni.